ꞌI ꞌhọt ꞌcọ ꞌcóng ꞌtiếu ꞌlụk ꞌhọt ꞌtọn tô nả ꞌnị ꞌcọ ổ. ꞌNhá, ꞌi ꞌhọt ꞌi ꞌchí ꞌlẹng ꞌnị chiếm hứn ꞌvới ꞌhăng. ꞌNhá, ꞌwá đaư ta phi ꞌnặm ꞌchí ꞌvới. ꞌNhá, duyên ꞌchí ꞌhăng. ꞌNhá, ꞌnặm hả, pên hả. ꞌI ꞌhọt chiếm hứn. ꞌI ꞌhọt ꞌnị ꞌcáng ꞌchá ꞌmá ꞌwá đaư ta phi ꞌnặm ꞌsiên ꞌvới, ꞌmự ꞌsiên ꞌhọi. ꞌNhá, ꞌi ꞌwá đaư nhún kin ꞌnẹ, ꞌi ꞌhọt ꞌpẹ. ꞌI ꞌhọt chiếm hứn ꞌpẹ, ꞌchí ꞌhọt chiếm ꞌlứa kin. Chiếm ꞌchiến ꞌnẹ ꞌchọ. ꞌNhá. ꞌI ꞌwá đaư ꞌi ꞌvới tẳng ghé ꞌi ꞌca ꞌvới, ꞌi ꞌhọt ꞌnhá ꞌmự ꞌsiên, ꞌi ꞌhọt ꞌsiên ꞌhọi, ꞌi ꞌhọt, ꞌnhá, ꞌsúi ghé, ꞌvưm ghé ꞌvới. ꞌChí ꞌhọt ꞌchiêu ghé, ꞌchí ꞌhọt chiếm ꞌlứa ꞌchiêu ghé, tô pung ghé ꞌvới. ꞌNhá, ꞌhăng ꞌhọt chiếm ꞌchiến, ꞌnhá, ꞌvới tẳng ghé ꞌnị, chiếm ꞌchiến tẳng ghé, chiếm pên tẳng ghé ꞌnị. ꞌNhá, ꞌi ꞌvới ꞌnhá, ꞌchí ꞌchưa ꞌi ꞌca ꞌvới, ꞌnhá, ꞌi ꞌhọt ꞌmự ꞌsiên ꞌhọi, ꞌchí ꞌchưa dú chuyên ꞌlan, duyên ꞌchọ ꞌnặm ꞌchớ cỏn. ꞌChí ꞌhọt ꞌchí dú ꞌhọi, ꞌchí dú ꞌhọi, ꞌchí ꞌchưa dú ꞌdệt ꞌvới dú ꞌtong. ꞌNhá, ꞌhăng ꞌhọt chiếm ꞌchiến, chiếm ꞌchiến ꞌnị ꞌkeng phút ꞌhọi, ꞌkeng phút ꞌhọi ꞌnị ꞌchí ꞌchưa ꞌdệt ꞌvới kem. ꞌNhá, ꞌi ꞌvới đaư tung ꞌchưn ꞌnị ꞌca ꞌvới ꞌnị ꞌchọ quê duyên hứn phút. Duyên ꞌhọi, chảu hứn ꞌhọi, chảu phút ꞌhọi tung ꞌchưn. ꞌVới, ꞌnhá, ꞌná pên hả ꞌnhá ꞌvới phút ꞌhọi tung năng. ꞌNhá, ꞌvới đaư ꞌchăn ꞌhọi, chảu ꞌchế ꞌhọi, chảu hứn ꞌhọi, chảu ꞌhọi ꞌhọi tung tảy. ꞌI ꞌvới tung kẻ ꞌnhá ꞌnị ꞌca ꞌvới quê ꞌmí ngá, ꞌná ꞌchọ quê ꞌnhá ꞌhọi ꞌhọi, chảu mau ꞌhọi, chảu ꞌmị ꞌhọi, eng tung kẻ. ꞌNhá, ꞌná pên hả hảư tảu ꞌmạy công ꞌnị dú ꞌvới ꞌsịn ꞌnị, ꞌtố ꞌmự ꞌvới ꞌchí dú. ꞌTố ꞌnọng ꞌvới ꞌnhú ꞌquá dú ꞌsái. ꞌTố ꞌnọng ꞌvới ꞌchến ꞌchến dú ꞌsái đô. ꞌNhá, ꞌi ꞌvới ꞌdiếng ꞌlẹo ꞌnị ꞌi ꞌhọt 2025. ꞌNhá, ꞌnặm hả tháng 10. ꞌI ꞌhọt ꞌnhá mùng 6, ꞌnhá thứ hai. ꞌI ꞌchạ ꞌi ꞌcóng ꞌtiếu ꞌlụk ꞌhọt tô nả ꞌtọn ꞌnị ꞌcọ ổ. ꞌMá ꞌlụk ꞌhọt ꞌmá ꞌtọ tô nả ꞌtọn. Khói ꞌlụk ꞌtứ chiếm ꞌlẹng hăng ꞌnạ ꞌhụ hả. ꞌNhá, tiêm ꞌmá ꞌmí mai, ꞌmưa ꞌtoi ꞌmí mai, ꞌnị ꞌca dú ꞌnặm ꞌlẹo dú ꞌnặm ꞌchớ ꞌhụ ꞌhụ ꞌvới. ꞌNhá, ꞌhọ ꞌhọi thử ꞌmiện ꞌmạy công nhẳn hả. ꞌHọ ꞌhọi ꞌmiện ꞌchí ꞌnị ꞌmạy công ꞌnị, ꞌchí ꞌnị chảu công ꞌnị, ꞌhọ ꞌhọi ꞌmí căn ꞌmiện ꞌmạy công ꞌpiến hăng nhẳn hả. Đom đom ꞌnị ꞌcọ ꞌsịn ꞌchớ, ꞌchớ hăng ta nhẳn ꞌlẹo pêu ꞌchớ hăng ꞌnọ ꞌmí ngá. ꞌVa phạ ꞌhọi ꞌcóng chắng ꞌnị, ta cá ꞌhọi ꞌnị cá pươn ꞌmiện chảu công ꞌnọ. Ta cá ꞌhọi ꞌvá đom ꞌchớ dú ꞌtứ biu, đuối ꞌnị pêu nhẳn ꞌlẹo hăng pêu ꞌchớ hăng ꞌnọ. ꞌNhá ꞌchớ ꞌchí ꞌnọ ꞌmí thảu pươn ꞌmiện ꞌnị đé ꞌnị. ꞌChớ ꞌva ꞌtui ꞌtôm biu, pong ꞌtôm dáo ꞌtẹ. Pươn ꞌmiện dú ꞌchớ ꞌmí ngá. ꞌNị hả biu ꞌhụ hả ꞌnị, ꞌnhá ꞌmí ping ꞌvới ꞌdán ꞌlắm đé. ꞌNị ꞌmí thảu ꞌvá đé ꞌmí, ꞌnị ꞌmí ping ꞌvới ꞌdán ꞌlắm đé, ꞌvá đé hên. ꞌNị ꞌmí ping ꞌchí ꞌvá ꞌnọ. ꞌTui ꞌtôm biu, biu ꞌhụ ꞌcọ ꞌchớ ꞌchớ, ꞌpo dáo dun dun ꞌnị. Bươn tốc phan ꞌsịt ꞌcháo. ꞌNhá, ꞌnhá đé ꞌchớ ꞌnọ, ta thả ꞌnịn ꞌnhá ping ꞌviu ꞌnạ ꞌtiếu ꞌnhá đang ꞌlắm ꞌmí ꞌquá ꞌchớ đang ꞌva ꞌnọ, ꞌnị sô ꞌcọ ꞌsịn ꞌnhá ꞌnị ta ꞌchọ ta thả lo. É nạ báu ta hả ta sịn chớ nị, nhá đé chớ ta thả nạ tẹ nạ. Nhá nị chọ tẹ, chọ tẹ nặn chớ nọ. É nị pưa dụng liềm có, nhá quan quan qua, meo meo qua, dọ nhá, nị sô công gim nhá nị pưa tán dệt bất luận dệt mí. É nị chọ nạ phắn sia chớ tẹ, nạ phắn sia chớ nị chọ tẹ nặn chớ nọ. Dụng liềm chia đo nạ, dao bưa ta hả ta khun nặm má nị chọ tẹ nặn chớ nọ, hả chọ me un un va, hả hăng chiêm chư vam chọ me nọ. Nị chọ tẹ, nhá sót nị pưa sia chang, sót nị pưa, nị pưa gim nhá chớ nọ nị sót, sót lẹo táng chọ pưa lống dệt nạ, viến dệt nạ. Nhá pẹ dệt nạ. Lẹo nị chọ túm phắn sia chớ tẹ nặn chớ nọ, tứ tẹ viu, tứ sịn nặm viu chớ tẹ điêm nị sia chớ. Lẹo sia chớ hăm hăm nọ, dọ chọ me ta hả chiêm chư đa váng chọ nọ. Lẹo nị chọ lẹo nạ phắn sia chớ lung dọ chọ khong nạ, lung dọ nặn tẹ viu nạ, dọ nặn pưa dạu nạ, quá chưa dọ nặn pưa đé chưa thả. Lẹo nị nhá thả nạ nạ, toi chớ nạ phắn sia chớ nọ dọn, dọn nị péo mí, dọn nị péo mí nhá hang. Lẹo nị lo hang nhá, nhá lẹo hang nị toi chớ nạ phắn sia chớ nọ, căn lăng mí má cọ hả tọn lống nị chọ tẹ sót lẹo dệt lống men nạ. Sa chớ lăng nọ mí, mí cọ pưa má ta ông, nhá, mí liến mí, nhá va chớ chớ tăn sia nọ, dạk chớ péo nọ hả, nhá hả chọ nạ. Lẹo nị thảu va nị cọ nạ cọ, ông nạ, ông chọ nẹ, dệt tứ chọ phe chớ nạ tăn sia nạ. Lẹo ta ông cọ é nị ta dệt tứ chọ nị, liến tẹ tú sia hang nạ, nhá ta dệt tứ chọ nạ. É cọ lẹo ta tọn chọ cọ, nhá ông nạ me cọ, nhá chớ cắn nọ, dệt má cọ, nhá, dệt hả theng tú me é phe nạ. Ta ông cọ, ú, má sia lo me nọ theng tú é nạ. Nhá mí va, dệt sia péo khắm sia chăng chí dệt chọ, chọ nặn tú nạ, dệt sia nạ, tẹ cọ nạ bác sĩ tẹ cọ nạ é nhá va, chá chu bung é cắm toi nạ. É chí tẹ hả nạ nọ nạ tẹ nhá, hả nạ nọ thỏ tẹ hả, liến thỏ tẹ hả, tẹ chọ chọ hả dệt chọ nạ. Cọ lẹo nị ta tọn é tố, nị sia sia má cọ má, má cọ theng tú ông má phen tú má nạ. Nhá, lẹo ta ông cọ, nhá theng sia theng má, má cọ má, má cọ hả sớ cọ nọ tẹ nị hả dệt chọ nị cọ lăng chí chung nạ lớ nị va bơ chí nhá nị chọ pún dệt nạ lớ, nị chí hả dệt chọ chung nạ nạ. Cọ lẹo nạ ta tọn chọ chọ nị sia chớ tẹ. Sót nạ ta ông nị hiến, sót nạ ta ông nị hiến lẹo, sót nạ ta ông nị cóng lẹo, sót nạ ta ông nị pưa, sót chớ nọ chớ dịa, chọ me sót, thỏ dịa, chọ pên, chọ đu, hả tẹ sót dệt lẹo, sót sót chái lẹo, hả tẹ cọ sia lẹo, hả tẹ sót cóm lẹo. Hả, lẹo chọ cọ bươn ta ông, ông nạ me sia, sô cọ tú phen tú nạ. Ta ông cọ, hăm tẹ dệt tẹ sô nặn tú nạ. Chớ hả ta hả đop nạ, vạy tẹ chưa sịn, dọn vạy tẹ chưa sịn nạ, chọ cọ ta ông chưa sịn tẹ, chưa sịn tẹ sô cọ cọ chăn tẹ chạ é hả pưa héng dệt, chọ héng dệt nạ lẹo. Ên ta tọn sót nọ nọng hụ é, nhá ta pưa hả má chớ tảu nọ lọ lọ nọ sót thả hả chăng thả hả, nị hả chọ me un un vớ nọ. Sót chớ nọ mí sót chăng nị sô cọ sịn tẹ. Ô, hả sịn héng dệt nạ. Chọ chọ qué dệt nạ, nhá, chu chu bia bia nị mí dệt chọ. Chớ mí chí tẹ, chớ mí chí tẹ, thiu tú nị chu bia nị bia bia lẹo. Chọ bia bia piu quảng nạ. Ô, i chớ nị cọ nọng bia bia lẹo, nị chu nọng lẹo. Ta ông chớ hế chớ lẹo nạ cọ. Phún nạ, phún má chọ tố, ong héng chọ tẹ, nhá, phún má nọng pá chí nhán, cóng tẹ, ong má pá chí, ong súp pún dệt mí ló, ong ké a hé sông nhá, tẹ ong tẹ a hé cọ chăn, chả chăn. Lẹo, nhá toi toi cọ nị má lống lo, ong má nhá lẹo chớ ong căn lống ha, cọ lẹo, nị cọ, ong toi toi cọ, nhá súp ong má hên ô, nhá chọ hên ô, nhá, lẹo toi toi nị lẹo, lẹo ta ông chọ cọ, súp toi má chọ hên ô, lẹo sịn sông toi má, lẹo toi toi chọ mí, mí cọ, thảu há mí, pọ má táng cu, dứa sô sông, sông cọ sông, mứa sịm đút mí, chu, chu dứa sùn sịm, Sùn báu ꞌchí dóm tia, sùn báu ꞌchí dóm tia, ꞌtoi ꞌcọ cu ꞌchọ ꞌngớm ꞌngớm ꞌmá hên. ꞌNhá cu ꞌmiên thẻn ꞌlắm ꞌlống, ꞌlống a sông ꞌcọ, ꞌnhá ꞌmáng dú ꞌquám sông, ꞌchớ ꞌsịm đút ꞌmáng ꞌquám sông, dú ꞌmá ꞌnhá ꞌmá ꞌmưa ꞌchu, ꞌngớm ꞌngớm ꞌmá ꞌnị hên ꞌtoi ꞌtoi thảu ꞌva, ꞌcọ ꞌnặn ꞌnhá, cu a ꞌchọ ꞌhụ ꞌnhá, cu ꞌmáng ꞌpọ sông ꞌsịm, cu ꞌchí ꞌchịng bứa ꞌlạ, ꞌlẹo ꞌtoi ꞌcọ cu ꞌcọ ꞌnặn ꞌtẹ ꞌmiên cô ꞌmiên ꞌtẹ, ꞌlống ꞌviạk sông dú sông ꞌtố, sông ꞌtáng, ꞌnhá ꞌmứa ꞌsịm đút ꞌmí dú ꞌmáng ꞌpọ sông ꞌnạ, ꞌtẹ khảu ꞌtố chăn ꞌchí ꞌnị, ꞌnhá ꞌnặn ꞌtoi ꞌtoi ꞌcọ. Cu a ꞌnhá, cu ꞌdím ꞌkí ꞌchịng ꞌnớ, ꞌdứa ꞌcọ cu ꞌmá ꞌcọ cu ꞌdím ꞌchịng. ꞌNhá, đi hảư thẻng ꞌtứ, cu ꞌchọ ꞌtứ cu ꞌchịng dăng lo ꞌnớ. ꞌLẹo ꞌtoi ꞌcọ cu ꞌcọ sia lo cu ꞌnạ, sia ꞌmiên cô ꞌmiên ꞌchịng bứa ꞌtẹ. ꞌNhá, ꞌtoi ꞌchọ ꞌnạ ꞌtẹ dăng ꞌnạ lo, ꞌtẹ ꞌchọ ꞌnạ, ꞌcọ ꞌchọ ꞌcọ bứa, ꞌtẹ ꞌchọ bứa thảu ꞌtẹ ha. ꞌLẹo ꞌtoi ꞌtoi ꞌnị ꞌcọ, ꞌnhá cu ꞌmá sia, ꞌphún ꞌdứa ꞌphún thẻng ꞌmá ꞌmá ꞌcọ, ꞌdứa hảư ꞌcọ ꞌmá thẻng ꞌmá ꞌnọi ꞌtẹ dăng pé ꞌmá ꞌnớ. ꞌLẹo ꞌtoi ꞌcọ cu ꞌcọ, ꞌhá ꞌphún ꞌmá thẻng ꞌdứa ꞌnọi ꞌtẹ ꞌchịng dăng ꞌnị ꞌcọ chăn, ꞌdứa ꞌmá báu ꞌchí ꞌnhá ꞌdứa súp ꞌpún ꞌdệt ꞌmí ꞌlạ ꞌnớ. ꞌToi ꞌtoi ꞌchọ ꞌcọ bứa cu a ꞌmá ꞌdím ꞌkí ꞌchịng ꞌnớ, ô, ꞌdím ꞌkí ꞌchịng ꞌnớ, ꞌtoi ꞌtoi ꞌchọ ꞌchọ ꞌnị sia ꞌchọ ꞌtẹ. Ê, căn ꞌtáng cu sót ꞌnị ꞌchịng, sót ꞌnị ꞌchịng, sót ꞌnị ꞌhiên, sót thảu hảư, ꞌchọ báu dăng thảu hảư lo, lo ꞌmá dăng ꞌcọ ꞌnặn ꞌmí. ꞌNặn căn ꞌtoi ꞌtoi ꞌnặn căn ꞌtáng cu, cu a, ꞌmá hảư ꞌdứa sót ꞌcọ ꞌnặn ꞌmí, ꞌmá hảư ꞌnớ, ꞌnặn ꞌtáng cu ꞌcọ, hảư, ꞌnhá, ún ún ꞌnạ, hảư song đảy, ꞌnhá, sót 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 ꞌlẹo, ꞌtoi ꞌtoi ꞌcọ bươn ꞌtáng cu, ꞌcọ ꞌnung ꞌchịng ô, ꞌchớ ꞌtáng, lo ꞌtáng ꞌnớ, lo ꞌtáng, sót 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 ꞌchịng ꞌlẹo, ꞌnhá ꞌtoi ꞌtoi ꞌcọ, cu a ꞌmá ꞌnung ꞌchịng ꞌtứ ô ꞌnớ. ꞌTáng cu ꞌhế ꞌhêng ꞌnung ꞌchịng ꞌtẹ. Ô, báu ꞌnị ꞌsịm ꞌmá, báu ꞌsịm khuôn é hô ꞌcọ, ꞌsịm khuôn ꞌváng ꞌváng ꞌva hả. ꞌMặc ꞌnị sông báu dăng ꞌcọ ꞌlẹo, ꞌtáng cu ꞌcọ. Ô, ꞌcọ ꞌlẹo ꞌchư sôm ꞌmá ta phun ꞌnhá. ꞌNhá ꞌmá thẻng ꞌnị, ꞌmá thẻng ꞌchọ ꞌtớn ꞌchịng dăng hả ꞌnớ ꞌnớ. ꞌNớ ꞌtẹ ꞌhăng ꞌnhá ꞌhăng ꞌva, ꞌchí chét pít ꞌhăng ꞌva ꞌtáng ꞌnớ hả. Hảư dăng sông ꞌnhá ꞌnớ. ꞌMá ꞌnọng báu ꞌchí ꞌnhá ꞌnặn ꞌtoi ꞌtoi ꞌcọ. ꞌNị ꞌlống lo, cu a, ꞌnị ꞌlống lo, ꞌnị thẻng hả ꞌmá. Cu ꞌchịng dăng é cu sụt sông á ô. ꞌNhá, ꞌlẹo, ꞌtoi cu ꞌcọ. Ô, ꞌlẹo ꞌchịng sông ꞌnhá. ꞌLẹo ꞌtoi ꞌtoi ꞌmá ꞌmắn ꞌmí ꞌngớ, ꞌchúm ꞌtoi ꞌtoi ꞌnhá. ꞌMá chả ô, ꞌmá peng ô ꞌnớ, ꞌnhá. ꞌLẹo ꞌtoi ꞌtoi é ꞌmí ꞌngá. ꞌMí, ꞌmí ꞌcọ. Eng thọ, ꞌcọ ꞌnặm lăng ꞌnhá, é ꞌcọ, ꞌmá ꞌi ꞌcọ ꞌmí dú ꞌvớ ꞌnhắm ꞌnị bê ꞌngông, ꞌtẹ ꞌi ꞌcọ ꞌmí ꞌnhá é chom ꞌmá hả, ꞌmá hả ꞌnhung é păng ꞌnị báu ꞌmá ꞌtoi ꞌngông, ꞌtẹ ꞌnạ hả ꞌnị ꞌnớ, ꞌnị báu ꞌlẹo, hả ꞌtoi, ꞌnị báu ꞌnạ ꞌtoi ꞌngông ꞌmí, thẻng ꞌnhá ꞌmạy ꞌcóng, piết ꞌnhán, piết hang ꞌlạ hả ꞌtẹ ꞌnhá. ꞌLẹo, ꞌpứng ꞌngông ꞌnhá ꞌchu hả ꞌtoi đi a phải chảu hả ꞌnị. ꞌLẹo ꞌngông ꞌchu a, ô dí chăn lê, lê ꞌmưa a lắp tê tẹ. ꞌTẹ ꞌi ꞌcọ ꞌtẹ dú ꞌva ꞌváng ꞌchớ ꞌngông ꞌgóng ꞌnớ ꞌnhắm. Ê ꞌnọ ꞌtoi ꞌtoi thảu ꞌvén, ꞌtoi ꞌtoi ꞌnại ꞌlẹo. ꞌNại ꞌcọ ꞌngông chảu ꞌnị ꞌnặn. ꞌLẹo, ꞌnị báu chảu ꞌcọ. ꞌLẹo ꞌpứng tứ hả ꞌtoi ꞌnhóm pên. ꞌNhá, ăn đi a, ꞌpứng ꞌngông nhẳn phe nhẳn liu ꞌngông hăn ꞌnẹ ꞌnớ ꞌma ꞌnớ. ꞌTọ ꞌtọn, ꞌtọn ꞌtọ ꞌnặn ꞌchọ ꞌcọ ꞌnhắng ꞌtọ bưa ꞌcọ bưa ꞌsím ꞌcọ ꞌdệt theng bưa, ꞌmá ꞌcọ ꞌdệt hảư theng ꞌtúm bưa phen ꞌnớ. Lỏ ꞌtọ ꞌtọn ꞌchọ, ꞌchọ ꞌnị ꞌsịn ꞌchọ ꞌtẹ ꞌchọ ꞌsọn ꞌngông cóng, ꞌsọn ꞌngông cóng, ꞌsọn ꞌngông ꞌching, ꞌsọn ꞌchí ꞌdệt ꞌngông ꞌsịn, ꞌngông pưa, ꞌngông ꞌchọ ꞌmí, ꞌngông ꞌtui hảư ꞌtẹ ꞌsọn ꞌsọn ꞌcọ ꞌmí. Lỏ ꞌtáng ꞌngông ꞌchọ ꞌnhá khong, ta khong, ꞌlô ꞌchớn liu ꞌnặn ꞌtẹ đi, liu ꞌngông ꞌchọ. ꞌNhá ꞌhôm bưm, ꞌchí ꞌsịn ta ꞌmí ꞌhôm bưm. Bión ta, bión ꞌnặn ꞌhôm bưm, ꞌhôm pák bưm liu ꞌchọ báu ꞌngông ꞌdặng ꞌngông hên ta. ꞌTui ꞌhí hiết, hiết ꞌnặn, lỏ ꞌtọ ꞌtọn ꞌcọ. Ô, ꞌtọ bưa ꞌcọ bưa ꞌngông ꞌnung ta ꞌlô, ꞌmắn ꞌchu ꞌnhăm ꞌlô. Lỏ ꞌtẹ ꞌí ꞌcọ ꞌnặn ꞌcọ ꞌnị. ꞌNhá, ꞌlống báu ꞌchưa ꞌnhắng ꞌnớ, ꞌnị ꞌcọ, ꞌnị ꞌlống lỏ ꞌnớ, ꞌmặc ꞌtan ꞌtẹ ꞌí ꞌcọ ꞌmiên ꞌnặn ꞌcọ ꞌchọ ꞌmá ꞌnhắng ꞌchăm. ꞌNị ꞌlống, ꞌnị ꞌmí, ꞌmí ꞌcọ thả, ꞌnhá, ꞌmá ꞌtạu ꞌcốn, lỏ nị mí nặn cọ tạu cốn, bưa mía cọ miên. Tứ nị chớ nị, cọ mí cọ miên chu cốn nớ. Mí thả chưa miên nị đảy mí, pong dệt cóng tôm chao, tứ dệt cóng tôm biu. Pong dệt cóng tôm chao bươn tứ nặn phắn sịn chọ ta thả tẹ nị dú va ping biu, báu bươn ta thả va nị cóng cốn nặn đang quá ta tắm chí nớ nị chọ tẹ. Nhá, sọn liu nị pưa, nị pưa kím nhá liu, pứng chí lụn nớ nị sọn liu chọ lống nhá. Nhá, liu nị, ta mí, nhá, chọ tứ, nhá, miên liệt mí nị chọ tứ hảư dặng chọ, sọn liu hảư dặng chọ, chọ tứ nhá. Miên nị ngông, chọ tứ miên nị ching dặng nặn mí pay tứ. Nhá, nị má hảư nọ tứ nị phắn sịn chọ nớ. Nhá nị, thả, má nọ lăng, má bươn miên má tạu. Tọ tạu cốn má bưa. Ú tạu cốn má, tứ pia nhắng nớ hụ nớ. Tứ pia nhắng nớ hụ nớ. Ta pưa chớ va tạu cọ va hả. Té mí nhá má hảư chí, má hảư dặng chọ. Nhá, nị mí thả va mí nị cọ nặn cọ tọ, mí nặn tạu cốn nặn chọ nớ. Nặn tạu cọ bươn nị. Ú, nặn té. Dú chu cốn va té tứ phe nớ hụ thả chắng té nhá hảư chí hảư dặng chọ chọ nặn pưa hả. Chớ tứ pi pia nhắng nặn. Té chọ nặn hả nặn nớ hả. Té nhá chu tứ hụ mí chu cốn té hảư chọ chu má tạu nhắng cọ kin nị nớ. Lỏ hăng lạ té pứng nhắng to phả to dệt nị hả. Khảu cọ tứ hả nớ chọ hả nị cọ. Nhắng hóp té chớ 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 báu nớ. Nịn theng mắn cọ. Nịn hảư chọ tứ phe nớ. Điêu ta hóp té chớ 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 báu. Né té chí chắng pên nặn cốn nặn nớ chí tọ chắng hảư ta chọ tứ nớ cọ lẹo nị chọ. Pưa tọ tọn tọ nặn chọ chọ nị khá sịn chọ ta. Sọn ta cốn nặn hiên, sọn ta cốn nặn hiên, sọn ta cốn nặn ching, lẹo sọn cóng, sọn pưa, sọn chọ, lẹo sọn cá sia, sọn chái, lẹo sọn cóm, lẹo. Nhá, tọ tọn tọ nặn cóng bươn. Tọ, au. Nhá, pung cốn nặn dệt đaư má cọ cốn nặn hảư sớ phén hả nớ. Nhá, tọ, au, dệt hảư pung dệt đaư ta hảư sớ ta đom hả nớ. Pung quáng dệt đaư mí pọ cốn nặn hảư sớ, lẹo hiếu ta quáng cọ dặng chọ cọ nớ, ta quáng dệt dệt cọ chí hảư dặng chọ chịn chịn nặn đaư. Da dang dang lạ ta quáng chọ thu tứ nặn. Lẹo tọ, lẹo chí chún tọ tọn nị lẹo. Nặn cọ tọ tọn nung báu chưa nhắng nặn tọ tọn cọ nị lống nhắng lỏ nị theng hả nớ. Điêu, nhá, nặn tọ tọn, nặn mía cốn nhắng, mía cốn nhắng cọ. Nặn phắn sịn chọ nặn, nhá, lống hảư phính chạ, má tạu phính chạ sia dăm nặn nặn lăng. Lẹo nung nặn phắn sịn chọ chọ peng, chọ cọ hứ pá tứ, chọ hả nhắng họ táng, chọ bươn nhá. Chắng nhá, va, nhá phun mạy, chọ tứ phun mạy chọ bươn ta phun mạy nặn. Té hứ tớ mạy nhá mẹk siêu a, mẹk chiu mẹk siêu a, nhá phim chao cọ mạy tọ mí thêng nhá chọ pẹk. Cóng liu hẹ, nhá, ta cang nị ta dạk nhá, hió đaư hió lông nị ta bươn đaư lăng chăng nhặn, nhặn hứ nê hứ nô hứ nô, nhặn hứ nê hứ nê, nhá hiếu tố nhặn hứ nê hứ nê, hiếu nhá nhặn ca nái chọ chưa lô hảư ti, chọ chưa lông ló ti, nhặn sịn chọ quay nhặn hứ nê híu nặn tố lụk cọ nhặn họi nhặn. Hák nặn nớ cọ nị hiếu lông nhá, hák nặn nớ cọ, lỏ ta cang nị chọ cọ té hến tẹ, tọ tọn cọ té lỏ nặn phan sa chạ, té chốm quá nhá é đảy pháư cốn lung nhá.